Aleluya. Aleluya. Amen. Bɛ ɛn tɛth lɔcdun in diaal. Tɛth ɛlɔ̱ŋ. Bɛ kualan mɛ bɛ tɔ̱ ni gɔaa kɔn. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Bat ɛn a ci diɛɛr. Bɛ kɔn wä mi rɛɛ kɔn rɔ. Ɣöö nɛmɛni ɛ pal ca̱ŋ bä kɛl ku kɔn la tim nyin kɔn wän. Bat cäŋ Kuoth bɛ ɛ bi nɛ kɔn rɔ rɛ. Jɛnɛ, jɛnɛ, jɛnɛ. Aiwa. Inɔnɔ. Amen. Kɔn te kɔn kɛ pastor an mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Mɛ bi ben nhial tämɛ. Bat ɛn cien bi ruac, ruac Kuɔth bal bä lat kɛ jɔŋ ŋuɔn. Ɛn dämandan di̱i̱t ŋuɔn bia nɛn kɛ wäŋkun bä. Amen. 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 Look at this dude. Hallelujah. Amen. Ala Bible an ta kɔn thi̱n ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Bible an ta kɔn thi̱n ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Lam lat, lam lat kɔn a gua̱a̱. Mal kɛ liw. Ala. Tëëkɛ ŋa̱t mi nyin ɛ kɔn naŋ conference mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Conference naŋ ni Gambɛl wa naŋ ni Gajiok. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ala mɔ mec ni naŋ, naŋ ni Gajiok. Kɔn mi ci ni ŋuɔ̱n. Pastor jäl kɛ ni kɛɛl, jäl ni pastor wäl kɛɛl ki bɛny lɛ ni wärä. Hallelujah. Amen. Ɛmɛ kɔn rɛy kɔn mi ni di̱i̱n mɔ ni. Rɛy kɔn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Rɛy kɔn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔn mi ci ni cop ɛn, kɔn mi cual ni nathɛr. Ala ci ni makar kɔn kɔn rɛy la lat ɛ kɛ. Ni yɛn kɛ wä mi jiɛn kɛn diaal. Mi ci ni kɛ yɛn wä mi jiɛn nɔnɔ. Ala kɔn rɛy Kuɔth. Wala ala jiɛ wec. Ala wec wala na tɛr wac nuŋ mal. Ala guɔ mɔnɔ rɛy Kuɔth mi ca liŋ. Rɛy Kuɔth guɔ mi ca liŋ cu lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ gaa. Hallelujah. Say what? Hallelujah. Amen. Lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ gaa. Rɛy Kuɔth mi cu liŋ mɛn rɛy. Ala ila bra ca ni wi̱i̱ thok pom la liŋ nɔ. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mɔ jɛn gua̱a̱r dee ruac kɔn dan. Jɛn gua̱a̱r dee kueŋ kueŋ. Kɔn te kɔn kɛ, te kɔn kɛ. Ala te kɔn kɛ ram mi jal mi ben kä cam tuny tak. Kueŋ mi cɔl cam tuny tak. Ŋäc yɛn. Kueŋ mi cɔl cam tuny tak. Kueŋ mi tuny. Ala jɛn te ŋäc yɛn kɔn te tɔt. Dɔŋ dee bä lat kɔn. Ata, ata banɛ jɛ welcome. Hallelujah. Amen. Ata banɛ jɛ, ata banɛ jɛ welcome. Ɛnɛ di ben yal pastor. Ci ben kä mal. Kä duɔ̱ɔ̱r mi ci ŋuäk li yɛn ruak ruak diaal tɔ. Jɛn ta̱a̱ dan bi lɛ ben an ji̱ duɔ̱n kɛ nhiam. Di rɔ moc kɛ di tɛth a lɔac. Jɛn cuɔ̱ŋ mi dee ka̱m yɛ la cuɔ̱ŋ dɛ. A dan ti jiɛn a guam bär bak kɛ ni jɛn. An ŋuɔk kɛ pal ni kɛ kɔn ga̱ny ma nyuɔ̱n. Tɛ ram kä yɛ. Yɛn ga̱ny ma nyuɔ̱n. Ta̱a̱ mi la ni tuth ŋun tuth. Ya, yɛn ta̱a̱ ma biɛ käny yɛn tuɔth kɛ ma juni. Dɔr ma cɛ rɛ kun cɛ cɛ rɛ yɛ dee jiɔŋ mu pay dap. An ta bara moc dit a dhɛ luac. Ala din mi bucket lo cum. Ala dit mɔ la wee kun yal bik wi̱i̱ kɔm mi cɛ ram dee. Ba dua jɔk la dia yɛn ɛ jɛ jany kaka mi jɛ niam na. Ta dit ba ko tung ne. Bi ne ko tuk bi ne kɛt kɔn dama dama. Kun yal kɛn piny bɛ rɔ ko. Kun yal kɛn piny bɛ rɔ ko. Mi do dia ka ma do kɔmɛ. Hai, hai, hai. Ka di dum ka kwɛ ka. Ma na ma wa ci lɛ la wi gab ka. Hai. A nyuɔr ma a nyuɔr. No cɛ da. Din jialo ma jin ci ka do. Mo ala jin mo ira ka din mo mo gwa mo ba. Din ma le kan. Din mo la dit. Din mo gwa mo la dit. Din mo din mo. Din ni ni. Din ni ni. Ram gu yena bi general lo ko do bi. Kan ngan. Din mo kan tang mo le. Jɛn the first one. Kan ma mura dit bi news. Okay, ya ma mo dit. Tamu yo. Tamu. Hallelujah. Hallelujah. Paikel. Cäŋ a bä ŋuan. Ca mal thany. No, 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 no. Lan mɛ ji̱n ɛ dɔn tɔn. Ala mɛ ci gabɛ ala di ji̱. Simon, Judas, Peter. Kɛ di yuɔr yɛra. Why are you running? Why are you running? Yaŋ diɛ na bɛ na nyuɔn ŋɛ ya luak yɛn ɛ luak ŋa̱t ni. Dun den ca ba luak mɛ jakɛ na duŋ ŋa̱r ba gat duc.